ᑐᙵᓱᒋᑦᑎ ᐅᓪᓗᒥ March 30, 2026, ᐅᕙᒍᒻᒥ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ. ᐃᓕᓇ ᐃᔨᕋᐅᕗᖓ. ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᖅᑕᓯ ᐅᓪᓗᒥ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ. ᐊᒻᒪ Annabella ᐱᐅᒑᑦᑐᒃ ᖃᐃᓂᐊᖅᑐᖅ, ᐅᖃᐅᓯᖃᕐᓂᐊᖅᑐᖅ ᕼᐋᑭᓚᐅᖅᑐᓂᑦ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᐅᒃᑲᓐᓂᓚᐅᖅᑐᒥ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᓴᖅᑭᔮᕐᓂᐊᖅᑐᑦ, ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᔪᓐᓇᓚᐅᙱᓐᓇᑦᑎᕗᑦ ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ Jordin Tootoo ᐅᖃᓪᓚᒃᑎᓪᓗᒍ ᐊᐱᖅᓱᖅᑕᐅᓪᓗᓂ ᓇᐃᑦᑑᒐᓗᐊᖅ, ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᖅᑕᓯ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ King ᑭᒡᒐᖅᑐᐃᔨᖓ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᓚᐅᕋᒃᑯ Whitehorse-ᒦᑎᓪᓗᖓ, ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᓚᐅᑲᒃᓯᐅᒃ ᑕᕝᕙ. ᓇᓗᓇᐃᕈᒪᒋᕗᖓ ᑲᑎᒪᔨᖃᖅᑐᒍᑦ ᐱᖓᓱᓂᒃ, ᐱᖓᓱᐃᓕᖅᑲᖓᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ, ᓯᕗᓪᓕᕐᒥᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓅᓯᓕᒫᕐᒧᑦ ᑲᑎᒪᔨᐅᔪᑦ, ᐅᔾᔨᖅᓱᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᐊᐅᓚᑦᑎᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᒪᔩᑦ ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᕙᒃᖢᑎᒃ ᐃᑲᔪᖅᑎᖃᕆᐊᖃᕌᖓᒥᒃ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑲᑎᒪᔨᐅᔪᑦ, Board of Directors-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᖅ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ. ᐊᕐᕌᒍᓄᑦ ᐱᖓᓱᓄᑦ ᑲᑎᒪᔨᐅᔪᓐᓇᖅᐸᒃᑐᑦ, ᐊᕕᒃᑐᖅᓯᒪᔪᓂ ᐃᓄᖕᓂᒃ ᑭᒡᒐᖅᑐᖃᖅᖢᑕ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑲᑎᒪᔨᐅᔪᓂᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᓐᓇ ᐊᕕᒃᑐᖅᓯᒪᔪᓂᑦ ᓄᓇᕗᑦᒥᑦ, ᓄᓇᕕᒃ, Labrador-ᒥᐅᑦ, ᓄᓇᑦᓯᐊᕗᑦ, ᐊᒻᒪᓗ Northwest Territories, ᑕᐅᕙᓂ ᐃᓄᕕᐊᓗᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ. ᐃᒪ ᒪᑦᓇᑦᑕᐅᖅ ᐅᔭᐅᐱᐅᔪᖓ, ᑕᕐᕋᔭᐅᓯᐅᖅᑎᐅᖃᑕᐅᑕᒫᖅᖢᖓ, ᐅᖃᖅᑎᐅᖃᑕᐅᑕᖅᑐᖓ Connie-ᒐᓗᐊᖅ, ᒪᑦᓈᖃᑕᐅᒍᐊᖅᖢᖓ ᐅᕙᒍᑦ TV, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓕᑕᕆᒐᑉᑎᒍ, ᐃᖅᑲᐅᒪᒐᑉᑎᒍ, ᑖᒻᓇ ᐱᔾᔪᑎᒋᓪᓗᒍ ᑕᕐᕋᔭᐅᓯᐅᖅᑐᒍᑦ. ᐃᒪ ᐅᕙᖓ ᓴᕕᑲᑖᖅ ᓄᑲᖅᖠᖅ, ᐊᕐᕕᐊᓂ mayor-ᐅᔪᖓ, ᖁᕕᐊᓱᒃᑑᔪᒍᑦ ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑎᒍᑦ ᑕᕐᕆᔭᖅᑕᔪᒐᑉᑕ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᓗᒃᑖᑦ ᑲᓇᑕᒥᓗ, ᑖᒻᓇ ᐅᑭᐅᖅ ᐊᑕᐅᓯᖅ ᓇᓪᓕᖅᓯᒪᓕᕐᒪᑦ CRTC-ᑯᓐᓂ, ᐃᑲᔪᒐᐅᓂᒃᑯᑦ ᑮᓇᐅᔭᑦ ᓄᐃᑕᑦᑕᖅᑑᓗᐊᕐᓂᐊᕐᒪᑕ. ᐊᒥᓱᕐᔪᐊᑦᑎᐊᒥ 10 million-ᖓᓗ ᐃᒡᓗᕐᔪᐊᑦ ᑲᓇᑕᒥ ᑕᐅᑐᒃᑕᕐᒪᑕ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒥᑦ ᑕᐅᑐᒃᑑᓗᐊᖅᖢᑎᒡᓗ, ᖁᕕᐊᓱᒃᑐᒍᑦ ᖁᔭᓕᔪᒍᓪᓗ ᐃᑲᔪᖅᑐᓂᑦ ᑕᒪᑦᑐᒥᖓ ᐊᐅᓛᕐᓂᕐᒥᑦ ᑕᑯᕋᓐᓂᖅᑐᐊᔪᒻᒪᑦ. ᓱᓇᓗᒃᑖᑦ ᓄᐃᑕᐱᒃᓯᓐᓇᖅ ᓂᐱᓕᐅᒐᐅᔪᑦ ᑕᐃᒪᐅᓕᔪᒻᒪᑕ ᐊᐅᓕᔭᐅᔪᒫᖅᖢᑎᒡᓗ ᓱᑕᐃᑦᑑᓕᕈᑉᑕ, ᐃᖅᑲᐅᒪᒍᑕᐅᓗᓂ ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᑎᒋᔭᐅᕋᓗᒫᖅᖢᑎᒃ ᐊᒥᓱᑦ ᑕᕝᕘᓈᖅᑕᔪᔪᑦ. ᒪᑦᓇᐅᔪᓯᑉᑕᐅᖅ. ᑕᒪᓐᓇᑦᑕᐅᖅ ᖁᕕᐊᓱᒃᑐᖓ ᒪᑦᓈᖅᓯᒪᔪᖓ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐅᕙᑦᑎᓐᓂ ᖁᕕᐊᒋᔭᖃᔪᔪᑦ. ᑕᕐᕆᔭᖅᖢᑎᒃ ᐅᕙᑦᑎᓐᓂ. ᖁᕕᐊᓇᕆᐅᔪᔪᖅ, ᖁᕕᐊᓇᓪᓗᑯᓂ. If it wasn't for you guys, we wouldn't be here. Thank you for everything, everyone. ᐃᒪ ᒪᑦᓈᖅᓯᒪᕙᒋᑦᑕᐅᖅ Joe Junior, ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥ ᒪᑦᓈᖅᓯᒪᕙᒋᑦ, ᐊᔪᙱᓱᒋᒫᖅᐸᒋᑦ mayor-ᒫᖅᖢᑎᑦ, ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑕᐅᖃᑎᑦᑎᒍᑦ ᐃᑲᔪᓪᓗᑐᐊᔪᒐᑉᑎᒍ, ᑕᒪᓐᓇ ᐃᑲᔫᑎᓕᓪᓗᔫᒻᒪᑦ ᐅᕙᑉᑎᓐᓄᑦ, ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑕᐅᖃᑎᑉᑎᓐᓄᑦ, ᖁᕝᕙᖅᑎᖅᐸᒋᑦ ᐊᔪᙱᓱᒋᕙᒋᑦ ᒪᑦᓈᖅᓯᒪᔪᖓ ᐊᖏᔪᒥᑦ. ᐃᑲᔪᒍᓛᖑᔪᑎᑦ. ᐱᓕᕆᓂᑯᑎᑦᑕᐅᖅ ᑕᒫᓂ ᐊᕐᕕᐊᑦ Hamlet, ᐊᐅᓛᖅᑕᖅᑐᑦᑕᐅᖅ ᑕᑯᑕᔪᒐᑉᑎᒍ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᖃᓗᒃ. ᐅᑯᐊ heavy equipment-ᖃᓗᐃᑦ ᐊᐅᓛᖅᑎᑦᑕᖅᖢᒋᑦᑕᐅᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᑎᓂᑦᑕᐅᖅ ᓄᐃᑦᓯᑕᔪᖕᒥᒐᕕᑦ, ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᓯᒪᖕᒥᒐᒪᑦᑕᐅᖅ. ᐊᕐᓇᐅᒐᓗᐊᖅᖢᖓᑦᑕᐅᖅ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᓚᐅᕋᒪ ᐃᑯᒪᓂ small engine repair. Complete-ᖃᑕᐅᓚᐅᕋᒃᑯ, ᐅᐱᓐᓇᓛᖑᔪᑎᑦ, ᐅᐱᒋᔭᒋᑦ, keep it up. ᐃᑲᔪᒍᓂᕐᓂ ᐃᓕᑕᕆᖃᑕᐅᓱᐊᖅᑕᒋᑦ. ᐃᑲᔪᕐᓂ ᖃᓄᖅ ᐊᑑᑎᓕᔪᐊ. ᐃᓱᒪᑦᓯᐊᖅᑕᕋᕕᑦ a good role model, ᒪᓕᒐᒃᓴᑦᓯᐊᔪᔪᑎᑦ, ᐃᓱᒪᒋᔭᑎᓪᓗ, ᐊᐅᓛᑦᓯᐊᖅᑎᑕᕋᓐᓂᒃ, ᐅᐱᒋᖃᑕᐅᓪᓗᑎᑦ, ᖁᕕᐊᒋᔭᒋᑦ, ᐃᑲᔪᖅᑕᒫᕋᕕᓪᓗ ᐅᕙᑉᑎᓐᓂᒃ, ᐊᐅᓛᖅᑎᑑᓗᐊᕋᖕᓂᑦᑕᐅᖅ ᑕᒪᓐᓇ ᐊᖅᑯᑎᒋᑦᑕᕋᑉᑎᒋᑦᑕᐅᖅ. You're always here to support us, so we give that back to you anytime. ᐅᒃᑯᐃᖓᔪᒍᑦ ᑕᑯᑎᑦᓯᒍᐊᓕᕈᕕᑦ ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑕᑦ ᐊᔪᙱᓐᓂᕆᔭᔪᐊᖏᓐᓂᒃ. ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑕᐅᖃᑕᐅᒐᕕᑦ ᐊᔪᙱᒃᑯᓐᓂᒃ. ᐊᒻᒪ ᓂᑉᓕᓐᓇᑲᓐᓂᓐᓈᓚᖓ, Luke Suluk ᑲᑎᒪᔨᐅᖃᑕᐅᓪᓗᓂ NITV-ᑯᓐᓄᑦ ᐊᒻᒪ Lois, ᖃᐃᓯᒪᓂ ᐊᔪᕐᒪᑕ ᒪᑦᓈᕈᑎᓚᒃᑲ board member-ᖃᑕᐅᓪᓗᑎᑦ ᑕᕝᕗᖓ Nunavut Independent Television Network. ᖃᐃᓯᒪᓂ ᐊᔪᕐᒪᑕ ᐅᑉᓗᒥ ᒪᑦᓈᕈᑎᓚᒃᐸᒃᑲ ᓂᑉᓕᐊᕈᑎᕙᒃᑲ. ᐊᒻᒪ ᐅᕙᒻᓂᑦᑕᐅᖅ ᐱᔪᒥᒃ ᒪᑦᓈᖅᓯᒪᓪᓚᕆᒃᐳᖓ ᖃᖓᓗᑦᑖᒥᐊᖅ ᐃᑲᔪᖅᑐᐃᖃᑦᑖᒥᐊᕐᒪᑦ mayor-ᕗᑦ ᒪᑦᓈᖅᓯᒪᖃᑕᐅᓪᓚᕆᒃᐳᖓ ᐱᒋᐊᖅᑎᓪᓗᑕ ᒫᓐᓇᒧᑦ ᓱᓕ ᐃᑲᔪᖅᑐᐃᒻᒪᑦ. ᒪᑦᓇᐅᔪᑎᑦ. Thank you. ᒪᑦᓇ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ, everyone. Thank you for coming on such short notice. Our university, like any others that have been founded in this country and globally, is the expression of a community. We have decided that this university is going to be an expression of Inuit society and the Inuit community. We have had over the last decades partnerships with southern-based universities. We have been able to create degree granting programs within our jurisdictions that have allowed Inuit to go to university to become lawyers, teachers, nurses, and other professions. And we now are celebrating the creation of something that from the ground up we have created. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ, ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᑕᒪᐅᙵᕐᓗᖓ, ᑕᒪᐅᙵᕋᔅᓯ, ᐊᒻᒪ ᖁᕕᐊᓇᑦᑎᐊᖅᑐᓂ ᑕᕝᕙᓃᒃᑲᔅᓯ, ᐊᒻᒪ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐅᓪᓗᒥ ᑐᓴᖅᑲᐅᔪᒍᑦ ᑲᓇᑕᒥᐅᖃᑎᕗᑦ ᐃᓱᒪᒋᕙᕗᑦ, ᐊᒃᓱᕈᖅᑐᑦ, ᐱᓗᐊᖅᑐᒥᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖓᔪᖅᑳᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓱᒪᒋᑦᑎᐊᖅᐳᒍᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᖁᔭᓐᓇᒦᑦᑎᐊᖅᑕᕋ Bernice, ᐃᑯᒻᒪᒃᑲᐃᔪᓐᓇᕋᕕᑦ. ᑖᓐᓇ ᐃᓕᓴᖅᓯᑎᒻᒪᑦ ᐃᓅᓂᑦᑎᓐᓂᒃ. ᐊᒃᓱᐊᓗᒃ ᐅᐱᒋᕙᑦᑎᒋᑦ. ᑖᓐᓇ ᐊᕐᕕᐊᑦ ᓄᓇ ᐊᒃᓱᐊᓗᒃ ᐅᐱᓐᓇᕐᒪᑦ, ᐃᓄᒃᑎᑑᑦᑎᐊᖅᐸᒃᖢᓂᓗ. ᓴᙱᑦᑎᐊᖅᖢᓯᓗ ᐃᓕᖅᑯᓯᔅᓯᓐᓂᒃ. ᑕᒪᓐᓇ ᐅᐱᓐᓇᑦᑎᐊᕐᒪᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᑐᖃᖓᓗ ᐊᑐᖅᑕᐅᓪᓗᓂ. ᐃᓄᐃᑦ ᐱᖅᑯᓯᖏᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓱᒪᒋᔭᖏᑦ, ᑕᒪᒃᑯᐊ ᑎᒍᒥᐊᑦᑎᐊᖅᓯᒪᒐᔅᓯᐅᒃ ᓄᓇᓕᐅᓪᓗᓯ. ᓯᕗᓕᐅᖅᑎᐅᓯᒪᒐᔅᓯ ᓄᓇᓕᐅᓪᓗᓯ ᑕᒪᑐᒧᖓ. ᖁᔭᓐᓇᒦᑦᑎᐊᖅᐸᑦᑎᒋᑦ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ, Bernice. I was gonna say something cool like, "Now you could make soap into oil." But ᖁᔭᓐᓇᒦᓪᓚᕆᒃ, ᒪᑦᓇᓪᓚᕆᒃ, ᖁᕕᐊᓇᓪᓚᕆᒃᑐᖅ ᐅᑉᓗᒥ ᑕᒫᓃᑦᑐᓪᓗᐊᕋᑉᑕ, ᑕᒫᓃᖃᑕᐅᔪᓪᓗᐊᕋᒪᓗ. ᐃᓄᖕᓄᑐᐊᖅ ᑕᒪᓐᓇ ᑐᕌᖓᓚᙱᒻᒪᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓄᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᕆᐊᕈᒫᖅᑕᕐᓂᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑭᕙᓪᓕᕐᒥᐅᑕᑐᐊᕐᓄᑦ ᑐᕌᖓᓚᙱᒻᒪᑦ. ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂᙶᖅᑐᓕᒫᓄᑦ ᑐᕌᖓᔪᒫᕐᒪᑦ. ᐊᒻᒪ ᐃᓕᑕᕆᔪᒪᓪᓗᒍ Mary Simon ᑕᒫᓃᙱᑦᑑᒐᓗᐊᖅ, ᐅᐱᒋᔪᒪᓪᓗᒍ ᑕᒫᓂ ᐊᑯᓂ ᐃᑲᔪᖅᓯᒪᖕᒪᑦ ᐅᐊᑉᑎᓐᓂᒃ. ᓄᑕᕋᐅᑎᓪᓗᖓ ᐃᖅᑲᐅᒪᒋᒐᒃᑯ Mary Simon ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒨᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑦ, ᐱᓕᕆᖕᒪᑦ ᓱᓕ ᐅᑉᓗᒥᒧᑦ, ᓄᖅᑲᓱᐃᑦᑑᖕᒪᑦ Mary. ᐊᑯᓂᒻᒪᕆᐊᓗᒃ ᐃᓄᖕᓂᒃ ᐃᑲᔪᖅᓯᒪᖕᒪᑦ, ᐱᕚᓪᓕᖅᑎᑦᓯᓯᒪᖕᒪᑦ ᐅᖃᐅᓯᑉᑎᓐᓂᓪᓗ ᐱᖅᑯᓯᑉᑎᓐᓂᓪᓗ, ᓯᕗᓂᒃᓴᒥᒃ ᑕᐅᑐᐃᓐᓇᖅᖢᓂ. ᑖᓐᓇ ᓯᕗᓕᐅᖅᑎᐅᒐᕕᑦ ᑕᒫᓂ Governor General-ᖑᑎᓪᓗᑎᑦ, ᐅᐱᒋᔪᒪᕙᒋᑦ ᑕᒫᓃᓐᓂᖅ ᐊᔪᕋᓗᐊᖅᑎᓪᓗᑎᑦ. ᐃᒃᐱᖕᓂᐊᖃᑎᒋᕙᕗᓪᓗ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᖃᑎᑦᓈᕗᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑦᓯᔨᐃᕈᑎᖕᒪᑕ ᓄᑕᕋᑦᓈᑦ ᓇᒡᓕᖕᓇᑯᓂᒃ. ᐊᒻᒪ ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑦᓈᑦ, ᐊᒻᒪ BC-ᒥ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᕕᖕᒨᓚᐅᖅᑐᑦ, ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐃᖅᑲᐅᒪᖃᑦᑕᕐᓂᐊᖅᐸᕗᑦ ᑐᒃᓯᐊᕐᓂᒃᑯᑦ. Thank you everyone for being here. Welcome everyone. ᖃᐃᖁᔭᐅᓯᒪᔪᑦ, ᑐᙵᓱᒃᑕᐃᑦᓯ, ᐊᒻᒪ ᑕᐅᑐᒃᑐᓗᒃᑖᑦ ᑲᓇᑕᒥ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓈᑦ ᐃᓱᖅᑐᖅ ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑐᓴᒐᒃᓴᑦᓯᐊᒥᒃ ᐅᑉᓗᒥ ᑐᓴᖅᑎᓪᓗᑕ. Everyone watching across the country in Inuit Nunangat, and we're very happy today on the great announcement that we heard that Arviat will be the home of the Inuit Nunangat University. That is very good news. ᐊᓕᐊᓇᑯᓂ ᑕᒪᓐᓇ ᐊᑦᑐᐊᓂᖃᓪᓗᐊᕐᓂᐊᖅᑐᖅ ᑕᐅᑐᙱᑕᑉᑎᓐᓄᓪᓘᓐᓃᑦ ᓱᓕ. ᐃᓕᓐᓂᐊᕆᐊᖅᑐᑦ ᐊᒥᓱᙳᖅᐹᓪᓕᕐᓂᐊᕈᒋᓕᒐᒃᑲ ᐊᕐᕕᐊᓄᓪᓗ ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᕕᒡᔪᐊᖅ ᑕᐃᒻᓇ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓂᓯᐅᕐᓂᐊᖅ ᐅᒃᑯᐃᖅᐸᑦ, ᒪᑐᐃᖅᓯᒪᓕᖅᐸᑦ ᐅᒃᑯᐊᖏᑦ ᑕᐃᒪᐅᔪᒫᖅ, ᖁᕕᐊᓇᕈᒫᖅᑯᓂ ᑖᒻᓇ ᐅᑉᓗᖅ ᐅᒃᑯᐃᖅᐸᑦ ᐅᒃᑯᐊᖏᑦ ᑐᙵᓱᒃᑎᑦᑎᔪᒫᖅᑐᒍᑦ ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑕᐅᔪᑎᒍᑦ. And one final thing, Natan, if you could come, just want to quickly say something and thank Natan. ᒪᑦᓇᐅᕗᖅ Natan ᐅᓇ. I just want to say that you're leading the Inuit, and I thank you for that. There are some societies who have been paying taxes, collecting interest for millennia. Inuit were hunter-gatherers and nomadic just a few generations ago. And now you are leading us into this new age with the university. Thank you. ᓄᓇᓕᖕᓂ ᐱᙳᐊᖅᑎᐅᙱᒃᑲᓗᐊᖅᐸᑕ. ᐊᐱᖅᑯᑎᑦᑎᐊᕙᒃ, ᐊᐱᖅᑯᑎᑦᑎᐊᕙᒻᒪᕆᒃ, ᑭᐅᔪᓐᓇᑦᑎᐊᕐᓗᒍᓗ. ᓲᖃᐃᒻᒪ, ᖃᐅᔨᒪᔪᐃᓐᓇᐅᔪᓯ ᓇᒥᒥᐅᑕᐅᒻᒪᖔᕐᒪ. ᐋᐃ, ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ. ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᓐᓇᖅᑐᒍᖅᑲᐃ, ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐃᓅᓯᖅ ᐱᑐᐃᓐᓇᐅᙱᑦᑐᖅ. ᐃᓕ ᐃᓅᓯᖅ ᐱᑐᐃᓐᓇᐅᙱᑦᑐᖅ. ᑭᓯᐊᓂᑦᑕᐅᖅ, ᑕᐃᒪᐃᑦᑐᖅ ᐃᓅᓯᖅ ᐱᑐᐃᓐᓇᐅᙱᑦᑐᖅᑕᐅᖅ ᓇᓂᓕᒫᖅ, ᓄᓇᕗᒻᒥᑐᐃᓐᓇᐅᙱᑦᑐᖅ. British Columbia-ᒥᐅᑕᐅᔪᖓ ᒫᓐᓇ, ᖃᐅᑕᒫᖅ ᐊᖏᕈᑎᓯᒪᔭᕋ ᐱᑐᐃᓐᓇᐅᙱᓐᓂᖅ. ᓄᓇᓕᑦᑎᓐᓂ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᒪᒃᑯᒃᓯᕙᓪᓕᐊᔪᓪᓗ ᐃᓕᒃᓯᑐᑦ ᐊᓂᒎᑎᖃᕈᓐᓃᕐᓂᐊᖅᑰᔪᓐᓇᖅᑐᖅ. ᑕᐃᒪᐃᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒥᔪᖓ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᓪᓗᖓ ᖁᑦᑎᖕᓂᖅᓴᒧᑦ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ ᖃᐅᔨᒪᐅᖅᑐᐃᓐᓇᐅᖃᑦᑕᕐᒪᑕ. ᖃᐅᔨᒪᖃᑦᑕᐅᑎᓲᖑᒐᑦᑕ ᐱᕈᖃᑎᒌᒃᓯᒪᓪᓗᑕ. ᐱᐅᒌᖃᑎᒋᖃᑦᑕᔾᔮᙱᑦᑐᒍᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᕕᖕᒧᐊᕌᖓᑦᑕ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐊᓯᔾᔨᕐᕕᖕᒧᑦ. ᐃᓅᖃᑎᑦᑎᓐᓂ ᐃᓅᖃᑎᒌᑦᑎᐊᕐᓂᖅ ᐅᖃᖅᑕᐅᓂᖅᓴᐅᔭᕆᐊᖃᓕᖅᑐᖅ. ᐃᓅᖃᑎᒌᑦᑎᐊᕐᓂᖅ ᓄᓇᓕᑦᑎᓐᓂ ᐃᓅᖃᑎᑦᑎᓐᓂ ᐃᒻᒥᒃᑯᓪᓗ. ᐃᓐᓇᕆᔭᕗᓪᓗ ᐃᓕᓴᐃᔨᕗᑦᑕᐅᖅ ᐃᓕᑦᑎᑦᑎᔪᒪᖕᒥᔪᑦ ᐃᓕᒃᓯᓐᓂᑦ. ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑦᑎᐊᕙᐅᓚᐅᙱᒻᒥᔪᖓ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕆᐊᕆᐊᒃᓴᖅ ᐊᓕᐊᓇᐃᒋᓚᐅᙱᑕᕋ ᐱᕈᖅᐸᓪᓕᐊᑎᓪᓗᖓ. ᑭᓯᐊᓂ ᖃᐅᔨᒪᓚᐅᖅᑐᖓ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᓯᒪᔭᕆᐊᖃᓚᐅᖅᐳᖓ. ᐅᓪᓗᒥᐅᔪᖅ ᒫᓐᓇᐅᔪᖅ ᐊᓯᐊᓄᑦ ᓄᓇᓕᖕᒨᕈᒪᓐᓇᕐᒪᑦ. ᐱᑦᑎᐊᕋᓱᒋᔭᕋ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐃᓱᒪᖃᑦᑕᖅᖢᓂ. ᐊᐅᓪᓚᕐᓂᐊᖅᑐᖓ ᖃᓄᖅ ᐱᓂᐊᕐᒪᖔᑦ ᐊᓯᐊᓄᑦ ᐊᓪᓚᐅᑉ ᓄᓇᖓᓄᓪᓘᓐᓃᑦ ᐃᖢᐊᖅᑐᐃᓐᓈᓗᖕᒦᙱᓪᓗᑕ ᓄᓇᓕᑦᑎᓐᓂ. ᓄᓇᓕᑦᑎᓐᓂ ᐱᕈᖅᖢᑕ ᐊᑕᐅᓰᓐᓇᕐᒥᑦ ᖃᐅᔨᒪᓪᓗᑕ. ᑕᐃᒪᓐᓇᑐᐊᖅ ᖃᐅᔨᒪᓐᓇᕐᒪᑦ ᑕᐃᒪᐃᓐᓂᐊᕐᒥᔪᖅ, ᐊᓯᔾᔨᕆᐊᒃᓴᖅ ᐃᖢᐊᙱᑦᑐᖅ. ᐃᓕ ᐊᓯᔾᔨᕈᒪᓐᓇᙱᒻᒪᑦ, ᐃᓅᓯᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᐃᒪᐃᓪᓚᑦᑖᕐᒪᑦ ᐊᒃᓱᕈᕐᓇᖅᑐᒃᑯᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᑐᐊᑦᑎᓐᓂᐅᙱᑦᑐᖅ. ᐱᙳᐊᖃᑎᒋᖃᑦᑕᖅᑕᑦᑎᓐᓂ ᐃᓕᓐᓂᐊᖃᑎᑦᑎᓐᓂᓪᓗ ᐅᖃᐅᓯᖅ ᐅᖃᕆᐊᒃᓴᖅ ᐊᔪᕐᓇᓛᖅ ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᔪᒪᔪᖓ. ᐃᓕ ᓄᓇᓕᑦᑎᓐᓂᓗᐊᖅ ᐱᕈᓚᐅᖅᑐᖓ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ, ᑭᒃᑯᓕᒫᑦ ᖃᐅᔨᒪᓚᐅᖅᑕᒃᑲ. ᐊᖏᕐᕋᐅᒑᖓᒪ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑕᑯᔭᐅᒑᖓᒪ ᖃᓪᓕᒋᐊᖅᑐᖅᖢᖓ ᐃᓱᒪᓲᖑᔪᑦ Cook Jordin ᐃᓅᓯᑦᑎᐊᕆᒃᑐᖅ ᑲᔾᔮᕐᓇᖅᑐᖅ. ᐋᒃᑲ, ᖃᐅᑕᒫᑦᑕᐅᖅ ᑭᓯᒪᔪᒪᓪᓗᖓ ᑭᓯᐊᓂ ᒪᑭᓯᒪᔪᒪᓂᕋ ᖃᐅᑕᒫᖅ ᒪᑭᒪᔪᒪᖃᑦᑕᖅᐳᖓ. ᐃᓅᓯᖅ ᑕᐃᒪᐃᑦᑐᖅ. ᐃᓅᓯᓯ ᒫᓐᓇ ᓇᒧᙵᐅᔪᒪᓂᖅᓯᓐᓂ ᐃᓱᒪᒃᓴᖅᓯᐅᕆᐊᖃᕐᓂᐊᓕᕋᔅᓯ. ᓯᓚᑦᑐᖅᓴᕐᕕᖕᒧᐊᕈᒪᒍᕕᓪᓘᓐᓃᑦ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᒪᒍᕕᓪᓘᓐᓃᑦ, ᐱᙳᐊᕐᓂᑐᐊᖑᙱᑦᑐᖅ, ᕼᐋᑭᕐᓂᑐᐊᖑᙱᑦᑐᕐᓗ. ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᓂᖅ ᓯᓚᑐᔫᔪᓪᓗ ᐱᕕᖃᖅᑎᒋᐊᖃᕐᒥᔭᕗᑦᑕᐅᖅ, ᕼᐋᑭᑐᐊᖑᙱᒻᒪᑦ. ᓄᓇᓕᑦᑎᓐᓂ ᐊᔪᙱᑦᑐᒐᓴᐅᖕᒪᑕ ᑭᓇᐅᖕᒪᖔᕐᒥ ᖃᐅᔨᙱᒻᒪᑕ ᓱᓕ, ᖃᓄᐃᒋᙱᓪᓗᑎᒍ ᐊᒃᓱᕉᒃᑲᓐᓂᖁᖃᑦᑕᐅᑎᓪᓗᑕ, ᐊᔪᙱᓐᓂᕆᔭᑦᑎᓐᓂ ᐱᑐᐃᓐᓇᐅᙱᑦᑐᕐᓗ. ᓇᒦᓕᕌᖓᑦᑕ ᐃᑲᔪᖃᑎᒌᓕᖃᑦᑕᖅᑐᒍᑦ, ᐃᑲᔪᖃᑎᒌᓪᓗᑕ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓅᓂᐊᕋᑦᑕ. ᐃᒻᒥᒃᑰᑐᐃᓐᓇᕐᓂᖅ ᐊᔪᕐᓇᖅᑐᖅ. ᐃᓱᒪᔭᕆᐊᖃᓕᖅᐳᒍᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᓄᓇᓕᑦᑎᓐᓄᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᕕᑦᑎᓐᓄᑦ. Brian ᐅᖃᖅᑲᐅᖕᒪᑦ ᑎᓴᒪᓂ ᐅᑭᐅᕐᓂᑐᐊᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᓂᐊᖅᑐᓯ ᖁᑦᑎᖕᓂᖅᓴᒧᑦ ᖃᓄᐃᒋᙱᓪᓗᒍ. ᕼᐋᑭᖅᑎᒻᒪᕆᒃᑯᓐᓃᓚᐅᖅᑐᖓ 13 ᐅᑭᐅᓂᑦ, ᐊᔪᕐᓇᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᖅ, ᐅᓪᓗᑦ ᑕᒫᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐱᓕᕆᔪᒪᖃᑦᑕᓚᐅᖅᐳᖓ. ᑕᒪᓐᓇ ᐊᔾᔨᒋᙱᓚᖓ. ᐱᔪᒪᓂᖃᖅᐲᑦ, ᐱᓕᕆᔪᒪᓂᐊᖅᐱᐅᒃ? ᖃᐅᔨᒪᔪᖓ ᑕᒪᐃᓯ ᐊᔪᙱᓐᓂᖃᖅᐳᓯ, ᓯᕗᓂᒃᓴᖃᑦᑎᐊᖅᐳᓯ. ᓴᕆᒪᒋᓗᓯ ᓇᒥᙶᕐᓂᔅᓯᓐᓂ ᐃᒻᒥᖕᓂ. ᖃᐅᔨᒪᓂᓯ ᓄᓇᓕᐅᑉ ᓄᓇᒥᓃᑦᑐᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑭᓯᐊᓂᑦᑕᐅᖅ ᐊᓯᕗᑦ ᓄᓇᓕᑦᑎᓐᓄᑦ ᖃᓄᐃᒋᙱᓪᓗᑎᒍᓪᓗ ᐃᖢᐊᕆᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒍ ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ. ᐊᑯᓂᓗᐊᕌᓗᒃ ᓱᒃᑰᒪᓗᐊᓕᕋᑦᑕ, ᑕᑯᙵ ᐊᔪᖅᑐᖓ ᑕᐃᒪᐃᓕᓐᓇᕐᒪᑦ ᐊᓯᔾᔨᕐᓗᒍ ᑭᓯᐊᓂ ᓲᖃᐃ ᐊᔪᙱᑦᑐᑦ, ᐊᔪᙱᑦᑎᐊᖅᑐᓯ ᑕᕝᕙᓃᑦᑐᓯ ᖁᕕᐊᒋᓗᒍ, ᐅᐱᒋᓗᓯ ᓇᒥᙶᕐᒪᖔᕐᓂᔅᓯᓐᓂ. ᖃᑯᒍᑭᐊᖅ ᑕᒫᓃᓛᖅᑐᓯᖃᐃ. ᐊᑎᒐ Mary Simon, ᑰᔾᔪᐊᒥᐅᑕᐅᔪᖓ, ᒫᓐᓇ ᐋᑐᕚᒥ ᓄᓇᖃᖅᑐᖓ. ᐄ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᐱᕆᔪᒪᔭᒃᑲ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅ ᖃᓄᖅ ᐃᓕᖕᓄᑦ ᐃᑉᐱᒋᕕᒋᑦ? ᐃᑉᐱᓇᓪᓚᕆᑦᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖃᑦᑕᑐᑦ, ᐱᔪᓐᓇᑐᒻᒪᕆᐊᓘᖃᑦᑕᒪᑕ ᐊᒻᒪᓗ ᖁᕕᐊᓱᑦᓱᑎᒃ, ᐊᓕᐊᑦᓱᑎᒃ, ᐊᓕᐊᓱᑦᓱᑎᒃ ᐱᙳᐊᖃᑦᑕᒪᑕ ᐊᒻᒪᓗ ᐱᖃᑎᒌᓐᓂᒥᓂᒃ ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᓱᑎᒃ, ᓵᓚᒋᐅᑎᒐᓱᐊᕋᓗᐊᖅᓱᑎᒃ, ᑕᑯᓐᓇᓱᒋᑦ ᓄᒃᑭᔫᒥᓇᖅᑐᐹᓗᐃᑦ. ᐃᓛᖏ, ᐊᒻᒪ ᒪᒃᑯᒃᑎᓪᓗᑎᓪᓘᓐᓃᑦ ᓄᑕᕋᐅᑎᓪᓗᑎᑦ ᑕᐃᒪᓐᓇᐃᑦᑐᒥᒃ ᐱᙳᐊᖅᑐᖃᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᕙ? ᓈ, ᓚᐅᖅᓯᒪᙱᑦᑐᑦ ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ ᐱᕈᖅᓴᑎᓪᓗᖓ. ᐄ, ᖃᐅᔨᒪᕕᑦ ᐃᓚᐅᔪᖃᓚᐅᖅᓯᒪᔪᒥᑦ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅᑐᓄᑦ Arctic Winter Games? ᐆ, ᑕᒫᓃᑦᑐᑦ ᐃᓛᐱᒃᑲ. ᐊᓂᒻᒪ ᐃᕐᖑᑕᖏᑦ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖃᑕᐅᖃᑦᑕᑐᑦ ᑕᒫᓂ Whitehorse-ᓂ. ᐄ, ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐃᓚᐅᔪᖃᖅᑐᓂ ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᒻᒪᕆᐊᓗᒃ ᐃᓚᖃᖅᑐᒥᑦ. ᐃᓛ, ᖁᕕᐊᓇᓪᓚᕆᑦᑐᖅ, ᐊᑯᓂ ᑕᑯᓯᒪᒍᓐᓇᐃᓱᒋᑦ, ᑰᔾᔪᐊᓕᐊᑲᓪᓛᙱᒻᒪᕆᒐᒪ ᒫᓐᓇ, ᑕᑯᒋᐊᒥᒃ ᐃᓚᒋᔭᓐᓂᒃ ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᖅ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᕈᖅᐸᓕᐊᓂᖏᑦ ᐃᑉᐱᓇᓪᓚᕆᖃᑦᑕᑐᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐅᕕᒃᑳᐱᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᖃᓄᖅ ᐅᖃᐅᑎᔪᒪᕕᒋᑦ ᑲᔪᖏᖅᓱᐃᓗᒋᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅᑐᓄᑦ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᕈᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒪᑕ? ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᓂᕐᒥᒃ ᐊᑐᕋᓱᐊᖅᑐᐃᓐᓇᐅᒋᐊᖃᕋᑦᑕ, ᓲᕐᓗ ᑎᒥᕗᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓱᒪᕗᑦ ᐊᑕᐅᑦᓯᑯᑦ ᐊᑑᑎᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᒪᑎᒃ ᐃᓅᓯᑦᑎᓄᑦ, ᑕᒪᓐᓇ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᓂᖅ ᑕᒪᑦᓱᒥᖓ ᐃᑲᔪᖅᓯᓯᒪᓪᓚᕆᒻᒪᑦ ᐅᓐᓇᒪᑦ. ᑕᐃᒪᑦ ᐊᔪᐃᓐᓇᖁᔨᑦᓯᐊᑐᖓ ᐃᓘᓐᓇᖏᓐᓂᒃ. ᐃᓛᑦᑕᐅᖅ. ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒫᓂ ᐃᓚᐅᒐᕕᑦ ᖃᓄᕐᓕ ᐃᑉᐱᒋᕕᐅᒃ? ᐃᑉᐱᓇᖃᑦᑕᑐᓪᓕ ᐊᑦᓱᕈᖅᑐᐃᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓯᑎᐅᓕᐅᑎᔪᑦ, ᐱᓯᑎᐅᓕᐅᑎᒐᓗᐊᖅᓱᑎᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᓄᓇᖃᑎᒌᙱᑦᓱᑎᒃ ᖃᐅᔨᒪᐅᑎᕙᓪᓕᐊᓂᖓ ᑕᒫᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᐃᑉᐱᓇᖃᑦᑕᒪᑦ. ᓄᓇᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑦᑐᐃᑦ ᓇᓂᑐᐃᓐᓇᖅ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᓲᖑᔪᒥᒃ ᐃᓅᓯᕐᒥᓂᒃ ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᒋᐊᖃᕐᒥᒪᑕ ᓇᓂᓕᒫᖅ. ᑕᒪᓐᓇ ᐃᑲᔪᕐᓯᓯᒪᔪᕆᔭᕋ ᑕᒪᑦᓱᒥᖓ. ᐅᕙᖓ ᐊᐱᕆᙱᑕᖓᓂᒃ ᐅᖃᕈᒪᒍᕕᑦ. ᐃᓛ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᖁᔨᔪᖓ ᐅᕕᒃᑲᓂᒃ, ᐅᖁᒪᐃᑦᑐᐃᑦ ᓄᐃᓲᖑᒻᒪᑕ ᖃᖓᑐᐃᓐᓇᖅᑲᓗᐊᖅᓱᓂ, ᑕᐃᒪ ᑲᔪᓯᓂᕆᒋᐊᖃᖅᑕᑎᓐᓂᒃ ᑕᑯᓐᓇᕆᐊᖃᕋᑦᑕ ᐃᓘᓐᓇᑕ ᐊᑐᓂ, ᑕᒪᓐᓇ ᐊᑑᑎᒋᔭᐅᑦᓯᐊᕈᓐᓇᖅᑐᖅ ᐃᓅᓯᑦᑎᓄᑦ ᐃᓕᖓᒻᒪᑦ. ᐃᓛ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᔪᓐᓇᕋᕕᖓ ᐱᕕᖃᖅᑎᑕᐅᒐᑦᑕ ᐅᕙᒍᑦ ᑏᕕᒃᑯᑦ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᐃᕝᕕᓪᓗ. ᐊᖏᕐᕋᐅᑦᑎᐊᕐᓂᐊᖅᑯᑎᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᓚᐅᑲᒃᑕᓯ ᐊᕐᕕᐊᕐᒥ January-ᐅᓚᐅᖅᑐᒥ ᓴᖅᑭᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ Jordin Tootoo ᓇᐃᑦᑑᒐᓗᐊᖅ ᐅᖃᓪᓚᓵᖅᑐᖅ ᕼᐋᑭᖅᑎᐅᖃᑦᑕᕐᓂᖓᓄᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᓐᓇ Governor General King ᑭᒡᒐᖅᑐᐃᔨᖓ Mary Simon ᐊᐱᖅᓱᓚᐅᕐᒥᒐᒃᑯ Whitehorse-ᒦᑎᓪᓗᑕ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᐃᒃᑯᐊ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᓚᐅᖅᑕᒃᑲ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ, ᓄᓇᕗᑦ ᑐᙵᕕᒃ ᑎᒥᖓ ᑐᓴᖅᑎᑦᑎᕗᑦ May-ᒥ ᐊᖓᔪᖅᑳᒧᑦ ᓂᕈᐊᖅᑎᑦᑎᓂᖃᓛᕐᒪᑕ ᒪᐅᓇᑐᐃᓐᓇᖅ ᓂᕈᐊᕕᒡᔪᐊᕐᓇᖅ ᐅᓪᓗᕆᙱᑕᖓᓂ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᖓᔪᖅᑳᖅ ᑐᖏᓕᒋᓚᐅᑲᖕᓂᐊᖅᑕᖓ ᑎᒃᑯᐊᖅᑕᐅᓪᓗᓂ. ᐊᒻᒪ ᑖᓐᓇ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᔪᓐᓇᕋᒃᑯ, ᓄᖅᑲᖓᓚᐅᑲᒃᑎᓪᓗᑕ ᑖᓐᓇ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ ᐱᒋᐊᕐᓂᐊᖅᑐᑦ. ᑖᓐᓇ commercial ᑕᐅᑐᓚᐅᑲᒃᓯᐅᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ ᐅᖃᕐᓂᐊᖅᐸᒃᑲ ᐱᐊᓂᒃᐸᑕ. ᑕᕝᕙ. ᐊᓕᐊᓇᐃ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᓄᖅᑲᖓᓚᐅᑲᑐᐃᓐᓇᓵᕋᑦᑕ. And Hockey Helps the Homeless-ᓚᔭᐅᓲᖅ. ᐄ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑕᒫᓂ ᕼᐋᑭᖅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᐋᒃᑲ, ᑭᓇᐅᒻᒪᖔᖅᐱᑦ ᐊᒻᒪ ᓇᒥᒥᐅᑕᐅᒻᒪᖔᖅᐱᑦ ᐅᖃᐅᑎᔪᓐᓇᕈᕕᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᑐᑦ. ᐄ, ᐅᓪᓗᒃᑯᑦ, ᑐᙵᓱᒋᑦᑎ, ᑐᙵᓱᒃᑎᒃᑲᕕᙵᑦᑕᐅᖅ ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ, ᐃᓕᓇ. ᐋᓇᐸᓚ ᐱᐅᒑᑦᑐᖑᔪᖓ, ᐃᖃᓗᖕᓂᒥᐅᑕᐅᓕᖅᑐᖓ ᐊᑯᓂᐊᕐᔪᒃ. ᐄ. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ. ᐃᓱᒪᒐ ᑐᐊᕕᓗᐊᕐᓂᑯᒧᑦ ᐊᐱᕆᓂᐊᖅᑕᕋ ᑭᓇᐅᒻᒪᖔᖅᐱᑦ, ᖃᐅᔨᒪᓪᓚᐱᒃᑲᒃᑭᑦ, ᐃᓄᓕᒫᓄᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᓇᓱᒋᓯᑲᓪᓚᓵᕋᒃᑭᑦ. ᑖᓐᓇ ᐊᐱᖅᑯᑎᒋᔪᒪᔭᕋ ᑖᒃᑯᐊ Hockey for Homeless. ᖃᓄᐃᓕᐅᓚᐅᖅᐸᓪᓕ? ᑖᓐᓇ Hockey Helps the Homeless Toronto-ᒥ ᐱᒋᐊᕐᓂᑰᔪᖅ, ᑲᓇᑕᓕᒫ ᐃᓗᐊᓂ ᕼᐋᑭᖅᑏᑦ NHL-ᒦᖃᑦᑕᕐᓂᑯᐃᑦ alumni. NHL-ᒦᑦᑐᓐᓃᖅᑐᐃᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᓱᓕ ᕼᐋᑭᖃᑦᑕᖅᑐᑦ, ᐃᑲᔪᖅᓱᐃᖃᑦᑕᖅᖢᑎᒃ ᑖᒃᑯᐊ Hockey Helps the Homeless-ᑯᑦ, ᑕᕝᕗᖓ ᐃᖃᓗᖕᓅᕆᐅᓚᐅᖅᑐᐃᑦ, ᓄᓇᕗᒻᒨᕆᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐃᓱᒪᓕᐅᕆᔭᐅᓐᓂᕐᓗᓂ ᑕᒫᓂ ᐃᖅᑲᓇᐃᔭᖅᑎ ᐸᓖᓯᐅᓪᓗᓂ, ᑕᒪᔅᓱᒥᖓ ᑐᓴᐅᒪᓐᓂᕋᒥ ᑮᓇᐅᔭᒃᓴᐃᖃᑦᑕᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊ Hockey Helps the Homeless-ᑯᑦ ᕼᐋᑭᖅᑏᑦ ᓂᕿᖃᙱᓗᐊᖅᑐᓄᑦ ᐅᕝᕙᓗᕝᕙ ᐊᖏᕐᕋᖃᙱᑦᑐᓄᑦ ᐃᑲᔪᖅᓱᐃᖃᑦᑕᖅᑐᑦ provinces and territories-ᓂ ᓄᓇᓕᖕᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ ᐊᕕᒃᑐᖅᓯᒪᔪᐃᑦ. ᑖᓐᓇ ᐸᓖᓯ ᑕᕝᕙᓂ ᐃᖃᓗᖕᓂᒥᐅᑕᐅᓕᖅᑐᖅ ᑐᓴᐅᒪᓕᕐᓂᕋᒥᐅᒃ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᒃᑯᒋᓪᓗᓂᐅᒃ ᑕᐃᒃᑯᓄᖓ ᑎᑎᕋᕐᓂᕋᒥ ᑕᕝᕙ, ᑖᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᖅ ᑕᕝᕙᓂ ᐃᖃᓗᖕᓂ ᑲᔪᓯᑦᑎᐊᓚᐅᕐᓂᖓᓂᓪᓗ ᓯᕗᓂᒃᓴᖓᓂ ᑕᕝᕗᖓᒃᑲᓐᓂᕈᒪᓛᖅᑐᒃᓴᐅᔪᑦ ᐅᕝᕙᓗᕝᕙ ᐊᓯᐊᓄᑦ ᓄᓇᓕᖕᓄᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥ. ᐅᐊ, ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᓵᕋᕕᑦ ᕼᐋᑭᖅᑎᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ ᑭᓇᒃᑰᓚᐅᖅᐸᓪᓕ? ᑕᐃᒪ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᖅ ᐃᓅᓪᓗᓂ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖅ ᕼᐋᑭᕐᒪᕆᖕᓄᑦ ᐊᑦᑕᑕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᕕᓂᐅᔪᖅ Jordin Tootoo, ᑕᐃᓐᓇᐅᓪᓚᓚᐅᕋᒥ ᐊᒻᒪ Joe Thornton, ᑖᓐᓇ interview-ᖃᓯᐅᑎᓚᐅᕐᒥᔭᕋ ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ Natan Obed, ITK-ᑯᓐᓂ president-ᒋᔭᐅᔪᖅ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ITK-ᑯᓐᓂᕐᒥᐅᕈᔪᐃᑦ, like, ᐊᕕᒃᑐᖅᓯᒪᒐᓇᐅᖅᖢᑎᒃ ᕼᐋᑭᓚᐅᕐᒪᑕ ᑮᓇᐅᔭᒃᓴᐃᓇᓱᒃᖢᑎᒃ, ᐊᒻᒪᓗ national, ᑭᓲᓚᐅᖅᑐᒃᑭᐊᖅ ᐃᒃᑯᐊ, Ontario-ᒥᐅᑦ ᐃᖅᑭᓕᒐᓇᖏᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᓂᖓ ITK-ᑯᓐᓂ ᕼᐋᑭᖃᑎᖃᓚᐅᖅᑐᑦ, ᑖᒃᑯᐊ Toronto Maple Leafs alumni-ᑯᖏᑦ, Jordin Tootoo ᐊᒻᒪ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᕐᓂᒃ ᐃᖃᓗᖕᓂᕐᒥᐅᑕᓂᒃ ᕼᐋᑭᖃᑎᖃᓪᓚᓚᐅᖅᐳᑦ. ᐅᓪᓗᖕᓄᑦ ᒪᕐᕉᖕᓄᑦ ᐃᖏᕐᕋᓚᐅᕐᒪᑦ. So, ᑕᐃᒪᓐᓇ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐱᔾᔪᑎᒋᓪᓗᒋᑦ ᑭᒡᒐᖅᑐᐃᖃᑦᑕᖅᑐᐃᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᑎᖃᖅᑐᑦ, like, ᐃᓕᓴᕆᐅᒪᔭᐅᓂᖏᑦ, ᐃᓚᐅᔪᓐᓇᖅᑎᑕᐅᓚᐅᖅᑐᐃᑦ ᑭᓱᑯᓗᖕᒥ, ᑏᓕᐅᕈᑎᑯᓗᖕᒥ, Bannock, ᑭᓲᒥᒃᑭᐊᖅ ᐃᓐᓇ ᑕᐃᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, Bannock Cup? Bannock Cup. Yeah, ᑕᐃᒪᐃᑦᑐᑯᓗᖕᒥ ᓵᓚᒃᓴᕋᓱᒃᖢᑎᒃ ᑕᐃᓐᓇ ITK-ᑯᑦ ᐱᒋᐊᖅᑎᓐᓂᑯᒋᓪᓗᓂᐅᒃ, ᐊᑐᖅᑕᐅᔪᑯᓘᓚᐅᖅᑐᖅ, like, ᐊᑐᖅᑕᐅᓪᓚᑦᑖᕌᓂᒃᓯᒪᔪᒥᒃ, because they wanted something authentic. ᓄᓇᕗᒻᒥᙶᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑕᐅᓂᑯᓪᓚᑦᑖᕐᒥᒃ ᑏᑐᕈᑕᐅᓪᓚᑦᑖᕐᓂᑯᒥ cup-ᓕᐅᓚᐅᕐᒪᑕ. So, ᐄ. ᑕᐃᓐᓇ ᐱᒃᑯᓇᓚᐅᖅᑐᖅ. ᐊᒃᓱ. ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ 300,000 ᐅᖓᑖᓂᒃ ᑮᓇᐅᔭᓕᐅᓚᐅᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐃᑲᔪᖅᓱᐃᓪᓗᑎᒃ Annauma Community Foundations ᐊᒻᒪ ᐃᖃᓗᐃᑦ ᖃᔪᖅᑐᕐᕕᒃ Community Food Centre, ᑖᒃᑯᓄᖓ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᖃᓚᐅᖅᑐᐃᑦ ᑖᓐᓇ ᐊᕕᒃᑐᖅᑕᐅᔪᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒪᒎᖅ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᓕᒫ ᐃᓗᐊᓄᑦ. ᐊᑐᕈᑕᐅᓂᐊᖅᑐᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᓄᓇᓕᖏᓐᓂ. ᓲᕐᓗ ᓂᕿᑎᒍᑦ, like, food bank and supporting not only Iqaluit but the entire territory. ᐄ, ᓄᓇᕗᓕᒫᒥ ᐃᑲᔪᖅᓱᐃᔾᔪᑎᒃᓴᕆᓂᐊᖅᑕᖓᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᑮᓇᐅᔭᓕᐅᖅᑐᕕᓂᐊᓘᖕᒪᑕ 300,000 ᐅᖓᑖᓂᒃ, ᐱᒃᑯᓇᓚᐅᖅᐳᖅ. ᐅᐊ, ᐊᒃᓱ ᑮᓇᐅᔭᓕᐅᕐᔪᐊᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐃᒪᓐᓇᐃᓕᐅᕋᓗᐊᕌᖓᒥᒃ ᓄᓇᕗᑦ ᐃᓗᐊᓂ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᓐᓇ ᓇᒥᓪᓕ ᐱᔭᐅᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᕙᑦ ᐊᓯᐊᖏᓐᓄᑦ ᐅᖃᖅᑲᐅᒐᕕᑦ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᐊᕕᒃᑐᖅᓯᒪᔭᖏᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᓯᖏᓐᓂᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐱᔪᖃᖃᑦᑕᖅᑐᖅ ᐊᕐᕌᒍᑕᒫᓐ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᖓᒃᑯᑦ? ᑖᓐᓇ ᐊᐱᕆᓚᐅᙱᓪᓗᒍ ᖃᖓᒃᑯᑦ ᑕᒫᑦ, ᖃᖓ ᐊᕐᕌᒍᑕᒫᓐ ᖃᔅᓰᖅᓱᖅᖢᑎᒃ ᐊᕐᕌᒍᑦ ᐃᓗᐊᓂ ᑕᐃᒪᓐᓃᓕᐅᖃᑦᑕᕐᒪᖔᖏᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᑕᐃᒃᑯᓄᖓ ᐃᖅᑲᓇᐃᔭᓚᐅᙱᓐᓇᒪ. ᐅᕙᒍᒃᑯᓐᓄᑦ ᐊᐱᕆᔭᐅᑐᐃᓐᓇᓚᐅᕐᒥᒐᒪ ᐊᐱᖅᓱᖅᑎᐅᔪᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒪᖔᕐᒪ. So, ᑐᐊᕕᕐᓇᕈᔪᓚᐅᕐᒪᑦ, ᐅᐸᓗᑲᑕᒃᖢᓯ. ᐄ, ᐊᓕᐊᓇᐃᕈᓘᔭᓚᐅᖅᑐᖅ. ᑭᓯᐊᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᐱᖅᑯᓯᒃᓴᐅᓇᔭᖅᑐᑦ ᑭᐅᔾᔪᑎᒋᓇᔭᖅᑕᕗᑦ. ᐃᓛ ᑭᐅᔾᔪᑎᒋᓇᔭᖅᑕᒃᑲ ᐊᐱᖅᑯᓯᕆᓇᔭᖅᑕᑎᑦ ᑐᓴᖅᑕᐅᔭᕆᐊᖃᕋᔭᖅᑐᓪᓗ. ᑖᒃᑯᓂᖓᑦᑕᐃᓐᓇᑯᓗᒃ ᑐᒃᓯᕋᓚᐅᕋᒪ ᐊᓯᒃᑲᓐᓂᖏᓐᓂᒃ ᑐᒃᓯᕋᓗᐊᓚᐅᙱᓪᓗᖓ ᑭᐅᔾᔪᑎᒃᓴᓂᒃ. ᐃᓛ, ᖃᓄᐃᙱᒻᒥᔪᖅᑕᐅᖅ. ᐊᒻᒪ ᑐᑭᓯᑎᑕᐅᓚᐅᖅᐱᑦ ᖃᓄᐃᒻᒪᑦ ᑕᒫᓂ ᐃᖃᓗᖕᓂ, ᐊᒻᒪ ᐅᖃᖅᑲᐅᒐᕕᑦᑕᐅᖅ ᓄᓇᕗᑦ ᐃᓗᐊᓂ ᐊᓯᖏᓐᓄᑦᑕᐅᖅ ᓇᒧᙵᐅᔪᒪᒐᔭᕐᒪᖔᑦ ᐅᖃᖅᑐᖃᓚᐅᕆᕚ? ᐃᓛ, ᐊᐱᖅᑯᓯᕆᒐᒃᑯ ᖃᓄᕐᓕ ᑲᔪᓯᒋᐊᒃᑲᓐᓂᕋᔭᕐᒪᖔᖏᑦ ᑕᒫᙶᓚᐅᖅᑎᓪᓗᒋᑦ, ᑕᐃᓐᓇ Hockey Helps the Homeless-ᑯᓐᓂ ᑭᒡᒐᖅᑐᐃᔪᖃᑕᐅᔪᖅ ᑎᑭᓯᒪᖃᑕᐅᓚᐅᕐᒪᑦ ᑕᐃᓐᓇ ᐅᖃᓚᐅᖅᑐᖅ ᓯᕗᓂᒃᓴᖓᓂ ᐅᓇ ᑕᖅᑭᓄᑦ 18-ᓄᑦ ᐸᕐᓇᒃᑕᐅᓚᐅᕐᒪᑦ ᑕᕝᕗᙵᕋᓱᖕᓂᖏᓐᓂ. Wow. ᑕᐃᒪᙵᓂ ᐸᓖᓯ ᑕᐃᓐᓇ ᑎᑎᕋᖅᓯᐊᓪᓚᓚᐅᖅᖢᓂ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᕼᐋᑭᖅᑏᑦ ᐊᖏᕐᕋᖃᙱᑦᑐᓄᓪᓗ ᓂᕿᖃᙱᓗᐊᖃᑦᑕᖅᑐᓄᑦ ᐃᑲᔪᕋᓱᒃᑎᐅᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᑮᓇᐅᔾᔭᒃᓴᐃᓂᒃᑯᑦ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐱᒋᐊᕋᓚᐅᖅᑎᓪᓗᒍ 18 ᑕᖅᑭᐅᓚᐅᕐᒪᑕ, ᑕᐃᒪᓐᓇᑎᒋ ᐊᑯᓂᐊᕐᔫᖃᑦᑕᕐᒪᑦ, ᐃᓛ ᐊᔾᔨᒌᙱᓕᕆᖕᒪᑎᒃ. ᓲᖃᐃᒻᒪ ᐃᖃᓗᐃᑦ ᐅᖓᓯᖕᒪᑦ ᑲᓇᑕᓕᒫᑉ ᐃᓗᐊᓂ ᐊᓯᖏᓐᓄᑦ ᐊᑭᑐᓛᕌᓘᖃᑦᑕᕋᒥᒃ ᖃᖓᑦᑕᐅᑏᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑐᔪᕐᒥᕖᑦ ᑕᑕᓴᕋᐃᓪᓗᑎᒃ, ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐱᕙᒌᔭᖅᓯᒪᔭᕆᐊᖃᖅᑐᑦ ᐊᑯᓂᐅᖃᑦᑕᕐᓂᖏᓐᓄᑦ ᑕᒪᐅᖓ ᐊᑯᓂ ᑎᑭᓐᓇᓱᓚᐅᖅᐳᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᖃᓚᐅᖅᑐᑦ ᐃᖃᓗᖕᓂᑐᐊᑯᓘᔪᒪᙱᓪᓗᑎᒃ ᐊᓯᐊᓄᑦ ᓄᓇᕗᑦ ᐃᓗᐊᓅᒃᑲᓐᓂᓚᐅᖅᓯᒪᓛᕈᒪᓪᓗᑎᒃ. ᐄ, ᐊᓕᐊᓇᐃ ᖁᕕᐊᓇᖅ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐃᓱᒪᓚᐅᖅᑐᕕᓂᖅ ᐳᑭᖅᑕᓕᒃ, ᓲᖃᐃᒻᒪ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐅᖃᖅᑖᕋᕕᑦ ᐅᖓᓯᒃᖢᑕᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᖃᖓᑦᑕᐅᑏᑦ ᐊᑭᑭᙱᓪᓗᑎᒃ ᐊᑭᑐᔪᒻᒪᕆᐊᓘᕙᒃᖢᑎᒃ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᐃᒃᑯᐊ ᑕᒪᐅᖓ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐊᒻᒪ ᓄᑕᕋᐃᑦ ᑕᐅᑐᒐᔭᙱᑦᑐᐃᖅᑲᐃ ᑕᐅᑐᓚᐅᖅᑐᑦ. ᐊᒥᓱᑦᑕᐅᖅ ᖁᙱᐊᕆᐊᓚᐅᖅᐸᑦ? ᐄᕌᓗᒃ, ᐊᓕᐊᓇᐃᑦᑐᒻᒪᕆᐊᓘᓚᐅᖅᑐᖅ, ᐃᓄᒋᐊᒻᒪᕆᐊᓗᐃᑦ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᓪᓗ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᓄᑕᕋᐃᓪᓗ ᓲᕐᓗ ᑲᑎᒪᕝᕕᕈᔪᐃᓪᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᑲᔪᕆᐊᖅᓯᒪᓚᐅᕐᒥᖕᒪᑦ George Hickes, ᑖᓐᓇ ᐅᒃᑯᐃᖅᓯᔨᐅᑲᑕᓚᐅᕐᒥᖕᒪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᕼᐋᑭᖅᑏᑦ ᐃᓯᓕᕌᖓᒥᒃ, ᐊᓂᓕᕌᖓᒥᒃ, ᑕᐃᓐᓇ ᐅᐱᒋᓚᐅᕐᒥᔭᕋ ᐃᑲᔪᖅᑎᐅᖃᑕᐅᓚᐅᕐᓂᖓᓂ ᒪᓕᒐᓕᐅᕐᕕᑦᑎᓐᓂ ᐃᖅᑲᓇᐃᔭᓲᕐᒥᒃ ᐃᓚᐅᔪᖃᓚᐅᕐᒥᖕᒪᑦ, ᐊᒻᒪ ᑭᓇᑐᐃᓐᓇᖅ ᑐᙵᓱᓚᐅᖅᑐᑦ ᐃᖃᓗᖕᓂᕐᒥᐅᑦ ᐊᒻᒪ ᓂᐅᕐᕈᓯᒪᔪᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᒥᓱᒻᒪᕆᐊᓗᖕᒥᒃ ᑮᓇᐅᔭᓕᐅᓚᐅᕐᒪᑕ. ᑖᓐᓇ ᐊᐱᕆᙱᑕᕋ, ᐊᐱᕆᙱᑕᓐᓂᒃ ᖃᓄᒃᑲᓐᓂᑭᐊᖅ? ᐊᒃᓱ. ᖁᔭᓐᓇᒦᕈᒪᑐᐃᓐᓇᖅᑐᖓ ᐱᕕᖃᖅᑎᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒪ ᐅᕙᒍᒃᑯᓐᓄᑦ ᐊᐱᖅᓱᖅᑎᐅᔪᓐᓇᕆᐊᒃᓴᓐᓂᒃ ᐊᐱᕆᔭᐅᒐᒪ ᐊᖏᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒪ ᕼᐋᑭᖅᑎᓪᓚᕆᖕᓂᒃ, ᑕᐱᕆᙱᒃᑲᓗᐊᖅᖢᒋᑦ Toronto Maple Leafs-ᑯᑦ. ᐄ, Montreal Canadiens-ᒪᕆᐊᓘᒐᒪ. ᑭᓯᐊᓂ ᑖᓐᓇ ᐅᐱᒋᓗᐊᓚᐅᕋᒃᑯ Joe Thornton-ᑯᑖᕌᓗᒃ ᑕᑭᔪᕋᐅᔭᒻᒪᕆᐊᓗᒃ ᐃᒪᓐᓇ ᐃᔨᒋᓪᓗᒍ ᐊᐱᖅᓱᖃᑦᑕᓚᐅᕋᒃᑯ. ᑖᓐᓇ ᐊᓕᐊᓇᐃᒋᓛᕆᓚᐅᖅᑕᕋ Toronto Maple Leafs-ᒥᐅᑕᕐᒥᒃ ᐊᐱᖅᓱᖅᓯᔪᓐᓇᓚᐅᕐᓂᓐᓂ. ᐄ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ Jordin Tootoo ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᓚᐅᕆᕕᐅᒃ? ᐄ, Jordin Tootoo-ᑦᑕᐅᖅ ᐊᐱᖅᓱᓚᐅᕐᒥᔭᕋ, ᐅᐱᒍᓱᑦᑎᐊᓚᐅᖅᑐᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᔪᓐᓇᓚᐅᕐᓂᖓᓂ, ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᒃᓴᔭᐅᓪᓗᓂᓗ, ᐃᓅᓪᓗᓂᓗ, ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓪᓗᓂ NHL-ᒧᐊᕐᓂᑰᓂᖓᓄᑦ, ᑖᓐᓇ ᐅᐱᒋᓚᐅᖅᑕᖓ ᐃᖅᑲᒋᔭᐅᓚᐅᕐᓂᖓᓂ. ᐄ, ᐊᓯᖏᑦᑕᐅᖅᑲᐃ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ Arctic Winter Games, ᑕᐃᑲᓂ ᐱᙳᐊᖅᑐᖃᓚᐅᖅᑐᒥ ᐃᓚᐅᔪᖃᓚᐅᕆᕙ? ᑖᓐᓇ. ᐊᕐᓇᕐᓂᒃ ᒪᕐᕉᖕᓂᒃ ᑭᓇᒃᑯᓐᓂᒃᑭᐊᖅ ᐃᓚᐅᔪᖃᓚᐅᕐᒥᔪᖅ. ᐃᓚᐅᔪᖃᓚᐅᖅᑑᒐᓗᐊᖅ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᓚᐅᙱᓐᓇᒃᑭᑦ ᑐᐊᕕᕈᓘᔭᑲᑕᓗᐊᒧᓚᐅᖅᑐᐃᑦ, ᓲᖃᐃᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᕕᒡᔪᐊᕈᔫᓗᐊᕐᓂᖏᓐᓄᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᑲᕐᕋᐃᑦ ᐊᕕᒃᑐᖅᓯᒪᔭᖏᑦ ᓇᐃᑦᑐᑯᓘᓕᖃᑦᑕᕐᒪᑕ, ᒪᐅᖓᓗ ᐃᑯᙵᐅᑲᐅᑐᕆᐊᖃᖅᖢᓂ ᐃᒪᓐᓇᓗ, like, ᐱᕕᑭᒡᓕᓐᓇᖃᑦᑕᕐᒪᑦ. ᑕᐃᒃᑯᓂᖓᑦᑕᐅᖅ ᐊᕐᓇᓂᒃ ᐊᐱᖅᓱᕈᒪᓚᐅᕋᓗᐊᕐᒥᔪᖓ ᖃᓄᖅ ᐃᓱᒪᖕᒪᖔᖏᑦ, ᐊᒻᒪ ᖃᓄᖅ ᐊᑦᑕᑕᕈᓐᓇᕐᒪᖔᑦ, and ᑭᓇᒃᑯᓐᓄᑦ ᐃᑲᔪᖅᓱᐃᒻᒪᖔᑕ. ᐄ, ᐊᐱᕆᔪᓐᓇᓛᓕᖅᐸᒃᑲᖃᐃ. ᐊᒃᓱ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᐅᑦ ᐃᖏᕐᕋᖕᒪᑦ ᐱᐊᓂᒡᕕᒃᓴᕗᑦ ᑎᑭᒋᐊᓕᖅᖢᓂ, ᑕᕝᕙᐅᕗᑏᕈᒪᒍᕕᓪᓘᓐᓃᑦ, ᖁᔭᓕᒍᒪᒍᕕᓪᓘᓐᓃᑦ ᐱᕕᖃᖅᐳᑎᑦ. ᑕᕝᕙᐅᕗᑎᑦ, ᑕᒪᔅᓯ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯᒍᑦ. ᓇᐃ ᑕᐃᒪᕈᓐᓇᒪᑦᑕᖃᐃ. ᐱᕕᑭᓐᓇᑦᑕ ᐃᓛ. ᐃᓛ, ᐄ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ Annabella. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃᑕᐅᖅ ᐃᓕᓇ. ᑐᐊᕕᑲᑕᒃᑎᓪᓗᑎᑦ ᐊᒻᒪ ᑐᐊᕕᑲᑕᒃᑎᓪᓗᑕ. ᐃᓛ, ᓂᕆᑎᓪᓗᒋᑦ ᑕᒫᓂ ᑕᐅᑐᒃᑐᐃᔪᒍᑦ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃᑕᐅᖅ. ᐄ. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᖅᑲᖓᓚᐅᑲᒃᑎᓪᓗᑕ ᑖᓐᓇ ᓴᖅᑭᔮᓚᐅᑲᖕᓂᐊᖅᑐᖅ, ᐅᑎᕆᐊᕐᓂᐊᖅᐳᖓ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ Annabella ᐱᐅᒑᑦᑐᒃ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᔪᓐᓇᕋᒃᑯ, ᕼᐋᑭᒥᒃ ᐅᖃᐅᓯᖃᖅᑎᓪᓗᑕ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑮᓇᐅᔭᓕᐅᖅᑐᒻᒪᕆᐊᓗᐃᑦ. ᑕᕝᕙ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ ᐱᒋᐊᖅᑲᐅᔭᒃᑲᐅᒐᓗᐊᖅ ᐅᖃᒃᑲᓐᓂᕐᓂᐊᕆᕙᒃᑲ. ᓄᓇᕗᑦ ᑐᙵᕕᒃ ᑎᒥᖓ ᑐᓴᖅᑎᑦᑎᕗᖅ May ᐊᖓᔪᖅᑳᒧᑦ ᓂᕈᐊᖅᑎᑦᑎᓂᐊᕐᓂᖃᓛᕐᒪᑕ ᒫᓐᓇᑐᐃᓐᓇᖅ ᓂᕈᐊᕕᒡᔪᐊᕐᓇᖅ ᐅᓪᓗᕆᙱᑕᖓᓄᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᖓᔪᖅᑳᑉ ᑐᖏᓕᒋᓚᐅᑲᖕᓂᐊᖅᑕᖓ ᑎᒃᑯᐊᖅᑕᐅᓪᓗᓂ. ᓄᓇᕗᑦ ᑐᙵᕕᒃ ᑎᒥᖓᓄᑦ ᐃᓚᒋᔭᐅᔪᖅ ᐊᒻᒪᓗ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ ᐃᓱᒪᓕᐅᓚᐅᖅᑐᑦ March 13, 2026-ᖑᑎᓪᓗᒍ ᒪᐅᓇᑐᐃᓐᓇᖅ ᓂᕈᐊᕐᓇᖅ ᐅᓪᓗᖓ ᓄᓇᕗᑦ ᑐᙵᕕᒃ ᑎᒥᖓᑕ ᐊᖓᔪᖅᑳᖓᓄᑦ ᑎᓯᐱᕆ 2026-ᒥᑦ ᓂᕈᐊᕐᕕᒃᓴᖃᓚᐅᕋᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ May 27, 2026-ᒥᖔᖅ ᓂᕈᐊᓛᓕᕐᒥᒐᑦᑕ. January-ᒥ ᑖᓐᓇ ᐊᕐᕌᒍᒥ ᓄᓇᕗᑦ ᑐᙵᕕᒃ ᑎᒥᖓᓄᑦ ᐃᓚᒋᔭᐅᔪᖅ ᑎᒃᑯᐊᖅᓯᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᐊᖓᔪᖅᑳᑉ ᑐᖏᓕᐊᓂᒃ Paul ᐃᕐᖓᐅᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᒧᑦ. ᐊᖓᔪᖅᑳᖅ ᐃᓂᖓ ᐃᓄᖃᕈᓐᓃᓚᐅᑲᒃᑎᓪᓗᒍ ᐃᓚᒋᔭᐅᔪᖅ ᐃᓱᒪᓕᐅᓚᐅᕐᒪᑕ ᐊᑐᓕᖁᔭᖓᓂᒃ ᓄᓇᕗᑦ ᑐᙵᕕᒃ ᑎᒥᖓᑕ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ ᐊᒃᓱᕈᕐᓇᖅᓯᒪᒐᒥ ᓄᓇᕗᑦ ᑐᙵᕕᒃ ᑎᒥᖓ ᑭᒡᒐᖅᑐᐃᑦᑎᐊᕐᓗᑎᒃ ᐃᓄᖕᓂᒃ ᒪᕐᕉᒃ ᑕᖅᑭᐅᓚᐅᖅᑐᓂᒃ ᐊᑕᐅᓯᑐᐊᑯᓗᖕᒥᒃ ᐊᐅᓚᑦᑎᔨᖃᕐᓗᑎᒃ. ᐊᖓᔪᖅᑳᑉ ᐱᒻᒪᕆᐊᓗᖕᒥᒃ ᐱᓕᕆᓲᖅ ᑭᒡᒐᖅᑐᐃᓪᓗᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᓂᐱᖏᓐᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᑲᒪᓪᓗᓂ ᓄᓇᕗᑦ ᑐᙵᕕᒃ ᑎᒥᖓᑕ ᑲᒪᒋᔭᕆᐊᓕᖏᓐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᓂᕈᐊᕆᐊᖅᑐᓛᕋᑦᑕ May 27, 2026. ᓂᕈᐊᕆᐊᖅᑐᑦᑎᐊᓛᖅᐳᒍᑦ ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᓐᓇ ᖁᔭᓕᔪᒪᖕᒥᔭᕋ Annabella ᐱᐅᒑᑦᑐᒃ ᖃᐃᔪᓐᓇᖅᑲᐅᖕᒪᑦ ᑕᒫᓃᓚᐅᑲᒃᑎᓪᓗᑕ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᕿᒧᒃᓯᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ ᐃᒡᓗᓕᖕᒥᑦ ᒥᑦᑎᒪᑕᓕᖕᒧᑦ ᖃᐅᔨᒪᓂᐊᖅᐳᓯ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ Jordin Tootoo, ᑭᖕ ᑭᒡᒐᖅᑐᐃᔨᖓ Mary Simon, ᖁᔭᓐᓇᒦᖅᐸᒃᑲ ᑕᐅᑐᒍᓐᓇᖅᑲᐅᒐᑦᑎᕗᑦ. ᑖᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᖅ ᐅᓪᓗᒥ ᐅᖃᕐᓂᐊᖅᑕᕋ ᑕᕝᕙ.